I love to see people around me happy. I believe in myself a lot. There is nothing I've ever said to myself that I want to do that I've not done in this life. Except say I no put my mind say I wan do one. And I must choke. We don't talk too much. When the time comes, you will see. Am I supposed to take you to whatever I'm doing or wherever I'm doing something that I dey do am? No, you dey mad. But not give away the yakana with whatever. Oh. Tomorrow on my bed, I no want vex. Tomorrow I no dey make me dey vex. I know say I no dey see me, I no talk. My name is Ebony Obasi, AKA Ezeka One. I don give you that Ezeka One. Una dey mad. I beg my people. Only today, I know how much I don get. Hmm? Make una listen my advice to una, my country people wey no get sense, some of una wey no get sense. This life one day, so do you, do your thing. No go die of starvation because say you wan achieve wetin your friends dey achieve. No come turn aka gum. I dey beat chest. I don move with people for this. I no wan start to dey mention name. Na only one person, only one girl. Na dey do wetin I dey do for this life, for this Benin wey I dey so. Only one girl. Na dey do am. Wey dey pack people, dey pay people bills, dey support people. Only one person. Nobody dey try am. You dey mad, you wan run. One week, sometimes I'll blow 300K for one week. You dey mad. I be your mate? Are you stupid? I bless people. I support, and I'm proud of it. Some of them are watching me. Nobody don ever write me say, "Ebony, I need your help." Wey I no send her money. If I show you it, transfer. My friend is a living witness. Na she I dey send all my receipt, so she knows. She's here watching me. Or she watch it, she know. You dey craze. You mad, get there, Ebony, you dey, oh, well. Na you wan tell me how I wan live my life. When that time come, everywhere go see you. So relax. Okay? Yeah, people. If you don reach Ebony, you now want that. Now let me be artist with, okay. Well, only two of us name na dey reign for this industry well well. Sha, me and my beautiful, sweet sister. It's a sign that we are the biggest in this industry. It's a sign. Because na only two of us dem dey talk about. Type our name for YouTube. Our prrr go come out. Type other people, you no see anything. Na we be toppest star for this Benin. Ma reign. Ma Buduwemi. Ma Luigo. Igho Ovima. If my Ovigo. Igho Ovima. Get wey go fit Chester 700K take buy her. Once. Iwano. Wa meme. I no get time, oh. Nobody I dey talk your book gbe. Nobody go say e no pass through me wey no benefit one thing. Financially. Everything me ya go my cool. I don't care. I dey bless people anyhow. I dey support them. Person don go ask me for help. December, I dey prepare for my show. I dey prepare for my show. He asked me for 200,000. She asked for 200. I give her 100,000 cash. As she dey comot for my house. No be one, no be two, no be three, no be four, no be five, no be six. Una dey mad. Una see una mate, una no dey know am. I be supposed to dey blow my trumpet for social media? Are you stupid? Eh, how many years are you? What's your business with my age, man? Are you mad? Are you bumming? Even if I be 100 years, e concern you? I use your money? People are talking money, you're talking nonsense on social media. Go and get a life. I don't watch who I don't like on social media. If I don't like you, I don't watch you. If I don't like you, I don't see your posts. If I don't like you, I don't fucking care what you're doing. Then they say, "Eh, go dey make beg, beg." Eh, tell me, beg, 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 beg. If I don do job this life, I no dey listen to comments. Eh, comment to women. Una dey craze. If I see something, I no dey know am. I no know why we go dey cast ourselves for social media. Man, I don't want to mention names. I dey bless people in my own little way. Umeme go say, "Eh, na achievement." Umeme, ah. If I wan do wetin people dey do, I don do am since. I get taste. If na that one I wan talk. If I wan do wetin people dey do, I get taste. And if the time come, I go see am. Eh, like, be a car. Eh, I go. Nonsense. Person wey go your fit dey go your day. One full motor wa blow you. Una dey mad. Umeme, ah. That go be so boy you wa, oh. Una no get sense. Some of una need to be talked to. Some of una no get sense. Even if you have fake account, I know say later they'll come watch am. So as dem, na dem I dey do am for, oh. My fans, no be una. Na my, those haters wey no get sense. In here we live video na. Show me your bank account. Make I see how much dey. Una dey mad. Because I wan do one thing, I no eat, I no bless people, I no help people. Because I wan, wetin I wan, who I wan. You dey craze? If I don marry na, I go dey there. Wow, wetin woman dey achieve wey I never achieve? Wetin dem achieve? Say I never marry, I never born. So what? So what? Na chieftaincy title. Your pikin wan come feed me? If you like, you born your pikin dey 20 years. I come born my pikin dey 1 year. Never see a man of 50 years wey dey do gate man for a boy of 20 years. You dey craze. Don't get it twisted, guys. Don't get it twisted. Anytime you born your pikin, born am. My love, send me your account detail. You hear, my love? Anytime you born your pikin, born am. Anything you achieve, you do am. No ka bie gbesiwo ne. No ka we anything gbesiwo ni ya. Ege wey I say you still do your own. Back that door for me. No worry in life, my people. I am living well. I'm living well. As in, yeah. Money wey I take dey spray for party in a week, some people go get am. Those people go. I no wan talk to una. Una no let me talk. Una know say I no get control. I no get control. I no get control. Sometimes I go go dance one week, I go blow nothing less than 200,000 take support people. Una fit say na stupidity. No be stupidity o. Na wetin God say make I come life come do. And that thing wey dey una mind, I don dey na. That thing wey dey feel say e don dey na since. But we get it. We know wetin we want. So una shut up. You craze. I doing birthday, no achievement kill you there. I no use 100 years take achieve wetin I achieve o. The day when I die, na I run, na I scatter, na I do everything. Iyo bo gbudu yo. You go stupid. Am I your mate? You go choke. I get vision, I get dream. Money wey I take do film, Nagging Wife, 2019, was 3.5 million. Na I blow for Nagging. I paid Yul Edochie 1 million naira wey I take do that film. 3.4 million. I paid hotel for all my cast. I do Confused Man. I know how much I spent. Over 3 million as well. You dey craze? You're very stupid for coming to my live video to say that nonsense. Am I supposed to celebrate my death day? If I don't celebrate my birthday, wetin I wan celebrate? Na the mad. Tell who say you say I no be their mate. I no be their mate for anything. I still dey talk na only one person. I dey chest wetin I dey chest. Only one person. Egbe amuwagbe wage, I show you bank account. Abeg, brag the door. Egbe amuwagbe, mo show account balance. I no dey brag. Dey here, dey play, dey show. So I no fit go hungry because say my mates dey do wetin dem dey do. Eye kwe, eye kale. Your life no be my life. My life no be your life. I dey live my life the way I want. And I don't care what people say. You see me, Ebony Obasi, I don't fucking go to people's pages to see what they post. Oh. I don't. Especially if I don't like you. Hey. Fuck. I don't care what you're doing, bro. I'm sorry. I don't care. I don't care what you do. What's your business with my birthday? My love, it's tomorrow, jare. Tomorrow is my birthday. And my brother came to spoil me with some money. Now one twat, one riffraff, one stupid fake account. Wey people wey send, dem no even fit boast of 50,000 for their account. Come dey talk to me on my live video. Are you mad? Are you crazy? You don't know your mates? Man, your body are small. Dem dey mad. Mona cut am more. I said dem cut my video, go dey put am for whatever, whatever dem wan put. I don't care. And anything dem comment for that side, everybody wey una comment, we block your ass and I lay a curse on you. Because ma no sugbo my brother or my sister. You wacky, una dey mad. I dey bless people. Okay? And I'm proud of it. You dey play, dey show. I dey bless people. Which of my mates wey fit chest 100K, 200K dash person? Dem wan support and say anything dey happen to them. How many of them fit chest am, only one person? Only one person. I dey try am for this thing. As we all take dey, only one person. Dem say una come and tell am say na I born una come into gbudu wey me one. Ezeka one of the universe. Na you mad. You wacky. This birthday, you know how much you wan collect for my only food and drink is close to 800K. You dey craze. Dem born you well. Nene. So my people, and tomorrow we are cooking tomorrow as well to entertain my people. And thanks to my godmother, she said she go sort am. I be don call my person say make come collect money, make you go buy wetin you wan take cook. Ẹ á gun ọmọ nù ọkà. Máa lu igbó. Igbó lu imá. We dey use am brag. I dey use money. You never see you builders get three houses, get 100 cars. Ọkìnyẹn, una dey craze. How many of una go fit carry pet daughters? Ọwọ́ àárọ̀ ọ̀nà orí school àrí school wẹ̀ lọ́nà ọ̀nà àwọn ọ̀nà ọ̀nà ọ̀mẹ̀ ṣẹ̀ṣẹ̀ ó rù lẹ̀lẹ̀lẹ̀ ọ̀nà dé wà nẹ̀nẹ̀ à. Ìwẹ̀. I build a godmother. E dey play the show. Rubbish people. You wan come my life, you dey come dey tell say you've not achieved. Am I supposed to come and tell you what I've achieved so far? Are you a mad person? If you want us to brag, let's brag, bro. I if your body yakere. I if your body yakere. Why worry? Yeah. No, it's good to achieve o. If for a woman, if I get 20 houses, that many I fit stay? Na my husband house I go stay. Even if I build 100 houses now, am I going to stay in my house? Am I going to stay there? No be my husband house I go dey? Na my husband house o. I wan marry. I wan marry. My birthday last year, my, yes o, my 15th year anniversary last year, my godson sprayed me 500,000. Do you know why he sprayed me? Because while he was in school struggling, I was supporting him. Today is a big boy. I invest in human beings and I'm proud of it. And I'm proud of it. Are you people crazy? How much una fit dash person? Dey mad. I be your mate? This hair wey dey my head so, I buy am for her worth 200,000. Ask her. I bought and I paid cash. Una dey craze. If hair dey hungry me to buy, I'll buy another. This is my birthday. Sorry, darling. I bought four hairs. And do you know how much each dey cost? I begin to give out the one I get. So, make una no dey talk anyhow. That don't get no yagbe. My friendship, you know everything now. Miss Rita White, you don't know that yet. Don't be right from time. Oh, mama, get the mayor broke it, my people. Right from time, I dey see money, dey hustle well. Now get the point now. Come my page, dey tell me say no achievement, achievement of young boy. I invest in human beings. Dey mad. The very day I acquired my land, that was the day I laid the foundation and started my building. Take this message to who send you. Go tell am say na so Ebony talk. If you wan ask, I'll tell you where e dey. Eh? No be village, na Sapele Road, inside town. Dey craze. Abi una bet. E choke, abi? E choke. All of us get taste. Say we no can work, amen. You fit wan build one room and parlor. Me fit wan build duplex. You fit wan build duplex. Me fit wan build 10 duplex inside one house. Everybody get it today. Hmm? I've blessed people. I've touched lives. Am I supposed to come and tell you, eh? People, I don go buy land o. People, I don go buy house o. Don't go there. I will do what I want to do when the time comes. Hmm? Rubbish. Una dey craze. I can't sell una corner. I can't come my page. Eh. You gonna feel you when I bowa. So, make una look here o. Make una look here. Make una look here. Come, let me tell you, all of you o, as I dey so. Okay, so at this age, I no get relationship, I no get man for my life. Una dey craze. I no get sense. How is that possible? Or if I come get my husband, I come say, see my husband, I come showcase him. I no showcase him. Why I do him? I no showcase him. If I don see married, una no go know. Since I come post my marriage for Facebook, why am I, Baba? Wa no wa ke marriage wa ze gbe wa wa ze gbe because I fit even